Lorla ñanda, lorra, nalra. Apa na canda ñaŋ pǝraiđia igan siña batu leđa liu bwat mora da, na ñere ñere com. Igan na ñoŋgi dikali, eŋ ŋar ndikali ora la ge mor đer ŋaiđe, ŋuri ŋi ŋira lorwa, ŋira đakal can đenaŋ na gonto. Ŋini ŋera almar đer ŋaiđe, ŋuri ŋi ŋera lorwa, ŋera đakal can. Benaŋ kal can. يعني la lesson 27, أو الدرس 27. فـ ŋina ŋara تعرف أكتر، يعني nalagrir. Na talwar đir com. Na ŋina ŋarate, nda aga اشتركي في القناة عشان ŋina ŋarate درس zina نزلي طوالي ŋijinu. Na ndi denige nǝŋ nǝŋ gona tǝgal ŋe tǝmwarǝŋa. Ŋina ŋarat com kamana nari de neŋ gede de. Ahona ji kamana nǝbidiđi. عشان onda tenaŋ ŋe te na mi jiro leño. فـ ŋina ŋara ile đali bwal gaki omaraŋ awolo kopo. Ili li bwalaga. Ŋina ŋaratal mi jirño. فـ almi yatǝrño. Idere ŋa den rabi. Ŋina ŋapi. طيب. طيب. نكمل. Uliŋi ŋa almar ŋi neŋi. Kañ wonta. Almar ŋwajintǝta u. Da u. U golra. U gǝta. ولا ga ki English li je ragwatǝrtǝ u. لكن Đǝmwara gwatǝrtǝ u golra. U gǝta. U. U golra. U gǝta. Farga lenci ŋurata. Ŋina ŋana te, ŋina ñawta suro si wonu isi, طبعا ñagalŋete kwanki. Ŋina ŋete kwanki ende lwa, the moon, أو قمر. Alŋete kam gon Đǝmwarǝŋa. Aya, alagrir. Lenci ŋurata. زي ما ñage wantata. Gwardanta. Ubwa. U. Ubwa. Atiña wantata ba. Ubwa. Gwardana. Agina ana agre cinete. Ubwa. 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 زي ما ñage wantata. Alagrir. Katǝta: Ubwa gapǝco na ubwa gawađalo kañ. Ubwa gapǝco na ubwa gawađalo kañ. Igal ñagiro loman tǝtin. Ubwa gapǝco na ubwa gawađalo kañ. Ubwa gapǝco na ubwa gawađalo kañ. طيب. Almi yatǝrño. Yaptini betin. Tetin. طيب. Tǝña wanda tasi. Alagrir ŋoni. طيب. Katǝta: Leđa larta elo ta na ubwa gawađa gapǝco, يعني ñagwatǝrandǝŋ. Leđa larta elo ta na ubwa gapǝco na talpwiŋa pǝcom, يعني ñagwacutǝŋ. Leđa larta elo ta na ubwa gapǝco na talpwiŋa pǝcom. يعني leđa larta elo ta, na انتو طبعا jil ŋeteŋene in leđa larta elo ta. Lartia na ŋini na ŋam tǝpǝra ta ubwa gapǝco, leđa larta elo ta. Na برضو com leđa lǝpwa ŋapo ta ubwa gapǝco, leđa na uteŋa po. Ala kende مثلا ŋajal bwate ñimi, طبعا ñimi ñapǝnu ŋi awa. Tuŋwali ŋo coŋ bwa tuŋwali na na lǝpǝna la awa alkaraña. أو ñubwana la liburu ŋi, يعني, أو ñagal ŋitǝro. Leđa lǝpwaŋa pǝcom, يعني. Na rǝbana lo erbulu na jana alwa na nalsatǝređa. عشان كده ŋatǝta: Leđa larta elo ta na ubwa gapǝco na talpwiŋa pǝcom. طيب. Armi atǝrniño. Ten. طيب, an yokcona wa metin. عشان عندي تكير saya. طيب. Ñondata, katǝta: Ŋere ŋata nano ubwa gabǝṯo. يعني ñagwatǝtin. Ŋere ŋata nano ubwa gabǝṯo. يعني gatǝ ubwa gabǝṯo. Na umia gata ndo. Umia ga ubwa gǝnṯu. Na umia gata ndo. يعني ŋere ŋatǝ ubwa gabǝṯo لكن umia ŋata ŋata ta ndo. Tala ubwa gǝnṯu. يعني gana gabǝṯo. طيب, يعني wacu loman tǝtin. Taltal. طيب, biga dëntǝta ŋuri ŋi ŋwajintǝta u golra, u gǝta. U gǝta. طيب. Ubwa gapǝco na ubwa gawađalo kañ. Ubwa gapǝco na ubwa gawađalo kañ. Ubwa gapǝco na ubwa gawađalo kañ. طيب. Ini metin. طيب, زي ما ñaŋ anda tam gwani. Katǝta. طيب. Leđa larta elo ta na ubwa gapǝco na talpwiŋa pǝcom. Leđa larta elo ta na ubwa gapǝco na talpwiŋa pǝcom. واجب. طيب. Cilin metin. طيب, bel ñagari kan siŋere, ya jumia. Katǝta: Ŋere ŋata nano ubwa gabǝṯo. Ŋere ŋata nano ubwa gabǝṯo. طيب, umia ge taŋa aŋlo gonǝŋ. Umia gatǝta: Umia gata ndo ubwa gǝnṯu. Umia gata ndo ubwa gǝnṯu. يعني ŋere ŋatǝ ubwa gabǝṯo. Gabǝṯo n umia ŋatǝn ndo maŋ ŋatǝn, يعني, au la gǝnṯu. Ŋene ŋapi ala ŋertia loko kacre, ekol kanriki. Arlo pata jiler tiŋ ili kaloman anda tam tada fekano. Ŋene ŋapi.